Djavadjavay a mapuljat, na makaya tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan, imaza i tua 21 a sulatan, imaza i tua 1 karan patje 17 a karan. 以賽亞書21章1節到17節。 Aicu a tjaivililj mana patjara i Papilun a kai. A siselapay na kemasi tua na reminekutj a qinaljan a sevaca, a maru a vulilawlaw anga i tua vudavudas. Na pacun aken tua na macaciuciur a kinakemudamudan nua sinalimsiman. A vencavenca a caucau, a venca sakamaya, a lemekuyakuya, a pazuruzurung a lemekuya. A sivitay nua se Ilam, kiqecianu! A sivitay nu se Midian, livuan ta marka qinaljan. A pakipaula nua se Papilun tua caucau anga, uri papatjezuain anga nua Cemas. Ka pacun aken taicu a na pakisumalji a sinipakeljang sa ke langeda tua kai, maru pualjaljak anga aken a mavunglay tua ku rekutjan tua ku kipaula. Zemzem a ulalan tua ku gagaljan, macul a ku calinga tua ku rekutjan. Uri mazaven aken sa ke ka migerger tua ku mavarungan. Na saljinga aken tua masulem, ljakua ka masulem amin anga a rinekutjan sakamaya. A i tua sinipakeljang azua uri silangki a djamay, pinadjele anga a penuljat. Sinisekam anga a padjele azua marka qaljaqalja. Ka kemakan sa teketekel tiamadju, manu izua za kai a papintjus a ivu, lja marka lalengan nua sivitay. Padjelu tua nu kiqeci aya. Tuazua a ivuin aken na Cemas, sau sekaulju tua zemazaw sa pazazekati timadju. Azua su pinacunan kisu sipasemalaw anga kirimu ayau. Nu pacun timadju tua madrusadrusa a sivitay i vavaw ta rigi, a pasamazamaza mangtjez, saka izua uta a caucau i vavaw tua ruba katua rakuta, kilaruay a kipapaulingaw tiamadju, ayain aken. A ruzazazazaw a sivitay pasiaca a tjemautjaw. Tjauki, uza imaza aken a namalindil tua qadaw tua sulem anga aya. Manu papintjus a mangtjez azua a madrusadrusa a i vavaw ta rigi a sivitay. Aza ruzazazaw a sivitay ivu a pasemalaw, maqulip anga a Papilun, a sukusukupen a sinan cemacemas niamadju, a pindepet anga a pi kadjunangan aya. Timun a ku sikataqaljan a Israel a caucau, namaya mun ta mugi a sarasarain a i sara. Ljakua tucu izua na penakalevaleva a uri ku sipasemalaw tjanumun. A ku kinilangda a kemasi tua tjaljapupiculan a Cemas, a Cemas nua Israel a caucau. Aicu a tjaivililj mana kai a patjara i Itung. Izua caucau a na kemasi Itung, a na kivada tjanuaken. Tisun a ruzazazazaw a sivitay, ki palamu anga tu maljia pai, ki palamu anga tu maljia pai aya. Ku tevelai, maljialjia anga, ljakua uri masulem anan uta. Saka nu uri kivada anan sun, cikelu anga uta a kivada, ku ayai. Aicu a tjaivililj mana kai a patjara i Arapu. Timun a se Titang a caucau, a na temapaw a pitua vudavudas i Arapu, a marka a siubaybay. Nu izua a kipatjara zaljuzaljum a sematjanumun. Patekeli tiamadju, timun a se Tima a caucau, nu izua mantjengtjez a mavilavilad ta siselapay tua culjan, pakani tiamadju. Aicu a tiamadju mavilavilad tua taki tua vakela, a namalagaw tua macay a i pa'eciyan a caucau. Pai, ivu a Cemas tjanuaken, nu inika cemalivat a itua cavilj, nu mara a madjalun anga azua pina'ecan a adaw nuazua rukasengsengseng katua napakasengsengseng azua mangua'an nua se Kitar, uri puamin anga. Azua tjaljarakacan tua se Kitar, mavan a marka maca'u tua penana a caucau, ljakua uri macay a maletjuruvu, saka inika uri mapidanga tjeza. Ayaken a pasemalaw a Cemas nua Israil a caucau, aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 先知的守望。 先知不只是一個傳聲筒，而是一個人。他不是一個工具，而是一位夥伴，是上帝的同工。上帝對先知的要求，並不是只有工作、行動，最重要的乃是去愛、敬畏和懼怕。守望的人發聲指出過錯，其實是為了要愛惜生命。因為守望的目的是要讓人悔改、回轉、得著拯救。 先知有重大責任，要警告人留意逼近的危險。無論大眾的意見或社會潮流為何，受歡迎或不受歡迎，人們聽懂或聽不懂，他們都會繼續這麼做。 在狀況還很遠時，他們就要提出警告，提供安全和保護，使人避免因無知而不順服而遭遇災禍。不僅如此，守望者要進入黑暗，讓那地那族群前往原本該去的地方， 活出原本應該有的樣貌。守望者帶著屬靈的心，在上帝的子民當中敏銳、清晰地聆聽上帝的聲音，以大無畏的決心和上帝悲憫的愛，在上帝的子民當中極力地呼喊著要悔改， 並帶領人民遠離即將來到的災禍。Sinaya tucu a kadjamadjaman, 先知的守望。A zemazaw a rupakeljakeljang tua varung nua Cemas, pasemalamalaw tjanuitjen tu pasecacadja tua tja siselapay, saka namakaya tjen anga pakirimu a kiumalj tjayaw. Saka nakuya nu ika tjen a kipalay tua varung nua tja Cemas, namakaya tjen anga kisaseljang tua tja Cemas anga palawlaw. Saka papaulingalingaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, aicu a mareka rupakeljakeljang tua varung nua Cemas nu aya, zemazaw tjanuitjen, tu uri namakaya tjen anga kiumalj a kirimu saka makaya tjen anga mapaseiling. Ayaya, pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, a sinipupatarevan tjanuitjen, 先知的守望, sinaya. Sa tucu a kadjamadjaman, a sinipakinemnem tjanuitjen, 我願意細心為這世代守望嗎？我願意大膽在這世代中警戒嗎？我願意為愛同胞站在瞭望樓上嗎？Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja galjuin a kinemnem, saka kainuli. 萬軍的上帝，我要為你在各世代所設立揀選的先知感謝你，為那些刺耳不討好的呼聲讚美你，為那一而再、再而三的呼籲、不厭其煩的警戒尊崇你。 奉主耶穌的名禱告，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen anga misaseljang a kiljaruay tua mana kai nua Cemas. Saka pasemalamalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, a uri namakaya tjen anga kiljaruay saka tja zazauvin aicu a imaza i kacauan tjayaw, a uri namakaya tjen anga masan rupakeljakeljang tua varung nua Cemas, a vaik a kiljaruay a papaulingaw, saka namakaya anga masizua tua tja kiljivak, a zemazaw tua marka tja vetjek, tua marka tja laididi, tua marka tja kiniljang a marka caucau tjayaw, lja tjen anga pakirimu a kiumalj, sa tja kipalalaing tua varung nua tja Cemas, lja tjen a natiniak nua Cemas a pasacadja tua mana uri tja sicevungan tua tja siselapay anga, aya ken a pasemalaw saka maljimalji. Maljimalji, lja tjen a nasuliva, tucu a tja kiniadavan. 大家平安。